Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт регионмуд дунд давдг юнармеецнрин слёт давв. Төрскән харсч күцәмҗән бәри. Эн баһчудын сансн санань күцх, нердин тууҗд үлдх, эднд үлгүр болх әмтн бәәнә. Сержант Дмитрий Дертынов «За воинскую доблесть» медаль авв. Энүнә һардврт хальмг ротын әңг Төрскән харсч авсн даалһвран күцәсмн. Командын капитан «Әәрм-2022» цергә-төрскнч клубин марһанд хойрдгч орм эзлсн күцлдән күрдг Яна Бадмаеваг салу темдглхәр бәәнәв гисн тоолврарн Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Лаганя районд мана баатр, аһарин десантн цергә гвардин капитан Мингиян Лиджиевиг сүл хаалһднь һарһв. Һаха сарин 2-ла амр биш бәрлдәнд әмән өрүлгә тәвсн күцлиг күцәсмн. Цаһан әрүн седклтә Мингиян неонацизмла болҗах бәрлдәнд зөрмгәр эврәннь өвкнрин нер бәрҗ, сүл күртл Төрскән харсдг цергч болҗ бийән үзүлв. Мингиян Владимировичин элгн-садна, өөрхн улсин зовлң хувалцҗанав. Әрәсә болн Хальмг Таңһч тана зовлң хувалцҗана гиҗ Хасиков темдглҗ, эндр Әрәсән үрд толһаһан өндәлһҗәх неонацизмас төвкнүн бәәдл харсҗана. Эн чик хаалһар бидн сүл күртл йовхвидн. Дииләчнрин ачнр эн буру бәәдлд делгрх арһ өгшго гиҗ немв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 23 күн гемнв, 48 күн эдгв. Инфекционн больницд 37 күн орв. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн өңгрв. Мана таңһч хальмг хувцна өдриг ик өргнәр темдглв. Эн байрин өдриг хаврар Олна Хуралын депутатнр батлсмн. Йосна төсвәр байр җил болһн һаха сарин хойрдгч долан хонгин бембә өдрлә темдглгдхмн. Келн улсин хувцнд нерәдсн керг-үүлдврмүдиг этнофорум секв. Энүнә йовудт хальмг хувц уйлһна авъясмуд болн эн цага материалмуд олзллһна тускар келгдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Мана таңһчин литднь немгдсн шин байрин өдр цуг оньгиг хальмг хувцнд күргв. Хуралын шиидврәр хальмг хувцна өдр җил болһн һаха сарин хойрдгч бембә өдр темдглхмн. Эн седвәриг багин нерн деерәс Хуралын депутат Ольга Бадмахалгаева орулсмн. Түрүн болҗ эн байр һаха сарин 9-лә болн 10-ла давв. Басң өдр этнофорум эклв. Байр дүүрсн кеңкргсин әәһәр эклв. Сойлын министерствин болн Олна Хуралын ханлтыг хальмг хувц уйҗ, авъяс хадһлҗ йовх урчнрт бәрүлҗ өгв. Төгрг ширән орлцачнр, номтнр, искусствоведмүд, филологуд болн урн үгин шинҗләчнр соньн күүндвр давулв. Эднә докладмудас хальмг хувц бүрдәлһнә тууҗ медҗ болхмн билә. Соньн болн олн медрл өгсн этнофорумин ашар бүрдәһәчнрин комитет эн төрәр үүлддг эрдмчнрин төлә методическ материал барлхмн. Хальмг келн улсин хувцна тууҗин болн өвәрцин төрмүд эврә делгрлтән хойрдад 2023-гч җил давх байрин өдр күләҗәнә. Аҗин Светлана, Муковина Цаһан, Кажинбан Анатолий. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Таңһчин әмтн бәәсн һазртан келн улсин хувц өмсч, һол уульнцар йовв. Элстд хальмг хувцта улс һол талвңгас авн Диилврин талвң күртл йовв. Эдн цуһар келн улсин хувцна ке сәәхн бәәдл үзүлв. Парадт орлцсн улс хальмг хувцна байрин өдр мана нүүдл улсин сойл болн хальмг келн улсин хувц олн дунд тархалһна күцәҗәнә. Цуһар әмтн байрлад яһна, яһад эс байрлхв, бас хувцан өмсхәр. Тиигәд йир әвр сән болҗана, өдр чигн сәәхн болҗана. Әмтн чигн цуһарн эврә хальмг хувцта йовна, йир сән болҗана. Иим сәәхн мана хальмг хувцн нәр түрүн болҗ болҗана, иим ик йовдл. Эн йовдл җил болһн кех кергтә, яһад гихлә мадн цуһар эврә хувцан өмсх зөвтәвидн. Тер Буряд, Моңһл һазр тотхла, тедн эврә хувцта йовцхана. Мадн бас өдр болһн хувцта йовх зөвтәвидн. Элстд «Седкл» нерәдлһтә сойлын делгрлтин цутхлң секгдв. Эн инклюзивн төсв эрмдгтә бичкдүдин өрк-бүлмүдин эк-эцкнрт сән таал тогталһна күцл тәвҗәнә. Түрүн җил нааран 20 өрк-бүлмүд ирҗ чадҗана. Төсв бичкдүдт сул цаган үүдәлтәһәр давулҗ, эднә медрл икдүллһнә күцл тәвҗәнә. Эн зураг учрежденьд сән таалтаһар олзллһна төлә кичәлин болн амрлһна оборудованяр теткгдв. Энд эрдмчнр, психологудын, багшнрин, зурачнрин, шаврар кегдлмүд кедг урчнрин болн компьютерн медрлин үүдәлтин кичәлмүд давулгдхмн. Әрәсән әмтн цергә туурмҗин өдр темдглв. Эн җил Бородинск бәрлдән болад 210 җил давсн өөн темдглгдҗәнә. Эн ончта өөн темдгллһнә йовудт Московск областин Можайск районд Бородино һазрт нарт делкән цергә-тууҗлгч «Бородино өдр» нерәдлһтә фестиваль давв. Энүнд Хальмгин делегац бас орлцв. Брифингин йовудт фестивалин орлцачнр эврә тоолврарн хувалцв. Барин конференцин йовудт Хальмгин элчнрин һардач Александр Доржиевин келсәр, ирх җилд орлцачнрин то өсх, дәкәд болхла бәрлдәнд хальмг мөрд болн темәс орлцх. Давсн амрлһна өдрмүдт «Ки мөрн» фестиваль давв. Эн төсв Әрәсән эрдм-сурһулин министерствин грантар күцәгдв. Фестивалин йовудт хотл балһсна кесг әмтн болн гиичнр хальмг улсин бәәцлә болн сойлла өөрхн таньлдх арһ авв. Эднә төлә «Җаңһр» баатрлг дуулвр медх мастер-классмуд давв. Энд балһсна болн района школын сурһульчнр бас хурв. Фестивалин өвәрц гиҗ делсксн ки моһас темдглх кергтә. «Аю» нерәдлһтә чидлин экстримин марһан дәкәд нег Хальмгин хотл балһснд давв. Энүнд долан спортсменмүд орлцв. Эдн дунд мана һазрин күн Игорь Ремишевский. «Аю-2022» чидлин экстрим хотл балһсна байрин өдрт нерәдгдв. Энүнә бүрдәһәчнр Элст балһсна администрац болн Хальмгин бодибилдингин федерац болв. Пандемия болсн учрар эн марһан 2 җил давулгдад уга. Тер бийнь спортсменмүд марһанд сән белдвр кесиг үзүлв, эднә сән үзмҗ бас медүлгдв. Марһана цуг орлцачнр тавн янзар эврә чидлән болн шулун-шудрмган үзүлх зөвтә бәәсмн. Дөрлдәнә ашт күрл ачлвр Геле Лурсманишвили, цаһан мөңгн ачлвр Виталий Корепанов авцхав. Марһана дииләчнр Владислав Адаменко зүүв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.